Kia koutou ko te kāiga ʻe mamata mai i te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. ʻE hoko atu pē ia te kumi maʻuli ʻa tātou ki naʻi faitoʻo fakafenua, pea tou fakatahi pea mo te faʻē ʻaenī ko Sekolasitika Malivao, mai te kolo ʻi Vailala, ʻo ʻuhiga pea mo te faitoʻo ʻaenī ʻe ina tauhi mo taupau ʻi tona loto fale, ko te Tulilefu Mokomoko. Koia ʻuluaki, Sekolasitika, ʻe au fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo siʻau tali lelei foki ke tā vaevae ʻi te afiafi ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe ke tauhi koe ʻi tou loto fale. ʻIo foki, mālō Velonika siʻou maʻuli mo siʻau kātaki, feiā pē ki siʻou ʻū tuʻaga ʻaenī gāue, siʻakotou kātaki, pea mo siʻokotou lelei pē ʻi te pogipogi. Ko ʻeni kua au fakamahino pē ki te kāiga, Sekolasitika, ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe ke taupau koe ʻi tou loto fale. Mahino mai kiā au ko te kiʻi faitoʻo ʻaenī ko te Tulilefu Mokomoko. ʻE feala ke ke vaevae mai, Sekolasitika, ia te ʻuhiga totonu foki ʻo te faitoʻo ʻaenī? Ko te kiʻi faitoʻo foki ʻaenī, Velonika, ko te Tulilefu Mokomoko, ko te kiʻi faitoʻo ʻo taku kui. Pea ʻe ina fakahāhā mai pē ka haʻu hina tahi ʻo tofa toʻo, pea ʻe tonu pē kau ʻofa ki te kāiga ʻaia. Koteā ia te ʻuhiga tāfito ʻo te faitoʻo, Sekolasitika, ia he faʻahiga mahaki ʻe tonu ke maʻu e te kilisitiano, pea fakakaku mai ʻo kumi maʻuli mai ki henī? ʻEi Velo. Soko ʻe fakahā ka hagē lā ʻe vela. Pea mo te mamahi pē he tāfito foki ia ko te ʻū tuli. Koia ʻaia ʻe kamata feiāʻaki mai te mahaki. Pea haʻu pē ʻaia ʻo kita ʻo haʻu fāfā pē au. Pea ʻe ʻi ai foki ia mo tona ia kiʻi mili ʻo te faitoʻo foki, Velo. Kaʻe ke sio ki siʻona ʻaoga tamaki, neʻe au ʻalu ʻo kumi ʻanāfi pea mole maʻu ia e mātou siʻi kiʻi lau ʻakau, ʻe higoa foki te kiʻi lau ʻakau ko te tamole. ʻE ʻai pē tona kiʻi moʻi vai mo tona ʻū kiʻi toʻi lolo ʻe tolu. Pea nukiʻi leva te kiʻi tamole ʻo ʻai ki ai. Pea fāfā leva ʻaki te tuli. Pea ko te faitoʻo foki ia mole lomi. ʻE kita hagē pē ia, ʻe kita ʻalaʻala feiāʻi te tuli. Pea ko tona ʻū kiʻi tapu, ko te laʻā mo te tai mo te meʻa kona. Ko tona ʻū kiʻi tapu ʻaia, Velonika. Ko tona ʻuhiga, Sekolasitika, ko te faitoʻo ʻaenī totonu pē ia iā koutou ko te fāmili? ʻEi. Ko te kiʻi faitoʻo totonu iā mātou ko te fāmili, pea neʻe ko taku ʻū pē foki kui neʻe ina fai. Pea puli leva ia, pea ina tuku mai ki taku faʻē. Pea ko taku foki faʻē ʻe hagē ia ʻe piko ʻe loi tona fai. Kaʻe neʻe au sio pē au ki te fai e taku kui, he ko au foki ʻaē neʻe maʻuli mo taku ia kui. Pea au sio pē au ki tana fai, pea au faʻifaʻitaki pē au he ka kita fai ʻaki te ʻofa. Pea ko ia pē ʻaē lelei. Ko tona ʻuhiga lā, Sekolasitika, ʻe taku mahino atu foki ko ʻeni ko koe pē ʻi te fānau ʻe ina faʻifaʻitaki ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī moka ʻōmai ia te hahaʻi ʻo kumi maʻuli mai kiā koe. Ko tona ʻuhiga lā, Sekolasitika, ʻe lave pē mo kapau ʻe haʻu ia te kilisitiano ko tau mahaki ʻaia? ʻEi, kapau ʻe haʻu ko taku mahaki pea ʻe tuʻa tahi tuʻa lua pē ia pea ʻe mole toe liliu mai ia. He neʻe kua au faʻifaʻitaki pē lā ʻi Numea, neʻe ʻi ai te fafine neʻe ʻalu age ki toku ʻapi, pea au fāfā tuʻa lua pē au pea talu ai ia, Velonika. Neʻe mole lā toe liliu mai ia. Ko tona ʻuhiga ʻe fakaʻiloga pē moka ʻe mamahi ʻosi pē ia te ʻū tuli peʻe ko he kilisitiano lā kua tuku lalo mole kei faʻa tuʻu? ʻEi, ko te mahaki lā ʻaia neʻe kua sio tonu ʻosi ki te tagata neʻe tuku lalo. Pea ʻalu pē taku kui ʻo fāfā pea toe tuʻu ʻosi te tagata ʻo haʻele. Mo kapau foki ko tamātou faitoʻo, pea kapau mole ko ia ia, pea ka ko taku foki sio, ka mahaki tuʻumaʻu te tagata ia ʻaia. ʻE ʻalu pē taku kui ʻo fāfā pea toe tuʻu ʻosi te tagata ia ʻo haʻele hagē ko te māhani. ʻE ke vaevae mai foki kiā au, Sekolasitika, ko te kiʻi mili foki ʻe ke hilifaki leva ki te kilisitiano mahaki moka haʻu kumi maʻuli mai ki tou loto fale. Kiʻi mili pē ʻaia ʻe ke fakahoko pē moka ʻuluaki haʻu ia te tagata ʻo kumi maʻuli mai kiā koe, pe ko tana hoki tuʻa lua tuʻa tolu mai? ʻOho, ko te haʻu pē ia ʻaia ʻa te kilisitiano. ʻE tonu foki ʻaē ke haʻu kua au teuteuʻi foki te mili. Pea neʻe kua kaugamālie nātou neʻe ʻōmai kumi maʻuli mai ki siʻi koe? ʻI henī ia ʻoho, kaʻe ko te ʻū fafine ʻaenī ʻi Numea, kaʻe ko te, mole foki au maʻu au siʻi mili ʻi Numea, Velonika. Au faki feiā pē au ʻaki siʻi moʻi vai tapu. Kaʻe mai tona ʻuhiga ʻaē, ʻe mole feala foki ke ke maʻu koe ia te ʻakau ʻaenī ko te tamole, ʻe lave pē ia ʻi te kilisitiano mahaki moka ke ʻāteaina pē koe ki te kiʻi moʻi vai tapu? ʻEi, ʻei, ʻe lave pē ia moka ʻe mole ʻi ai te mili ia, he ko Numea foki ia, mole ʻalu ia foki he faʻahi kau ʻalu ki ai, Velonika, ʻo kumi siʻi tamole. Kaʻe mo kapau leva ʻe maumau tapu ia te kilisitiano, Sekolasitika, he neʻe ke tuku mai foki ia te ʻū tapu ia ʻo te faitoʻo. Ka maumau tapu ʻe fakaʻiloga iā koe? ʻEi foki. ʻE fakaʻiloga iā au hagē pē ko mahaki fuli, ʻe fuli laʻihi mahaki ʻe tuku, ʻe ka maumau tapu siʻi kilisitiano ʻaē haʻu ʻe ke faitoʻo. Pea mo kita foki ia ʻe kita toe mahaki ai kita. Pea koteā tona faʻahiga fakaʻiloga ʻaia iā koe? ʻE au gaʻegaʻe. Koia ʻaia ko te fakaʻiloga ʻaki ʻaia mo kapau fakamaumau tapu te kilisitiano ia, kaʻe talu foki taku faitoʻotoʻo hahaʻi Numea mole mahino ia mole maumau tapu nātou he mole foki lā au mahaki au. ʻE mahino mai foki mai iā koe, Sekolasitika, ko koe pē neʻe feala ke foaki foki ki ai e tau kui ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī ko te Tulilefu Mokomoko. ʻE feala ʻanai hina temi ke ke foaki peʻe ke fanufanuʻi ia te kiʻi faitoʻo ʻaia ki hina tahi ʻo tau fānau peʻe ko ʻou mokopuna pē lava? Ko siʻi faʻahi leva ʻaia ia, Velonika, mole ʻiloʻi ia pea au fanufanuʻi ki he tahi ʻi siʻaku ʻū tamaliki mo ʻoku mokopuna, ʻe mole faʻa lelei nātou siʻi taʻi ʻū meʻa ʻaenī iā tātou ko te ʻū kiʻi loi fakaʻuvea. Au ui atu au kaʻe ko te ʻū tamaliki ia faikehe ia, Velonika, mole hagē mole nātou fia fai nātou tatātou ʻū kiʻi loi fakaʻuvea. Kaʻe ke fakaʻio mai, Sekolasitika, ko te ʻū kiʻi loi ʻaenī iā tātou ʻe lave pē iā nātou ko te hahaʻi mahaki? ʻEi, moka ʻe ko te ʻū kiʻi loi iā tātou, Velonika, kaʻe ke fai ʻaki tou ʻofa. Mole ko he meʻa foki ia ke totogi, he neʻe talu mai maʻa tātou kui ʻe ʻōmai te hahaʻi pea ʻe tonu ke ʻōmai fia maʻuli, pea ʻe tonu ke kita faitoʻo siʻi hahaʻi ʻaia ʻe ʻōmai ʻo fia kumi maʻuli kiā tātou. Pea koteā leva lā hina ʻau fakaʻamu, Sekolasitika, tāfito ki te hoko atu ia ʻo te tauhi pea mo te taupau ʻo naʻi kiʻi faitoʻo fakafenua ʻa tātou ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna? Ko taku pē fakaʻamu ki siʻi hahaʻi ʻaē ʻe fai foki te ʻū faitoʻo hagē ko mātou siʻi ʻū kiʻi loi, ke kātaki pē ia nātou ʻo fai mo ʻofa ki siʻi kāiga ʻo fai siʻi ʻū kiʻi faitoʻo ʻaia ke māʻuʻuli ai foki ʻihi kāiga. ʻE au fakafetaʻi pea mo fakamālō lahi atu ki siʻi koe, Sekolasitika Malivao, ʻi te ʻaluʻaga pē ʻo te fia vaevae ʻi te afiafi pea mo mātou foki ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe ke tauhi koe ʻi tou loto fale. Ke manūʻia pē, Sekolasitika, ia te hoko atu ʻo te maʻuli. Mālō Velonika siʻi ʻofa. Pea kia koutou ko te kāiga neʻe feala ke fakatahi pea mo māua tau faʻē ʻi te afiafi nei, ko ʻena pē ia te kātoa atu ʻo he kiʻi kumi logo ʻo ʻuhiga pē pea mo naʻi faitoʻo fakafenua ʻa tātou. Ke manūʻia pē ia te hoko atu ʻo te afiafi, ʻe hoki tou toe fakatahi vave pē.